पीरिया, गाम में थी तो पहला आदमी है, लिपण न थू, जने सबती पहला तिरंगो लगायो घर पे। बाकी लोगा ए तो मुं हमजई हमजई न थाकी ग्यो, सब हाँ कर ले, लावा ने तैयार कोनी कोई। अरे मार साहब, क्यों नी लगावा यार, तिरंगो तो आपणी शान है ने। अरे पीरिया, अरे तने झंडो आज ही लगाई दियो। अरे 15 अगस्त तो 2-3 दन बाद है ने। अरे कई है ने, यो तो स्कूल में लागे, यो घर पे क्या लगाई दियो तने? अरे मने थाए थी मजा था, 4-5 दन पहला क्यो तो थाए के तिरंगो पोस्ट ऑफिस ती ले आओ, हर घर पे तिरंगो लागेगा, हर घर तिरंगा अभियान चाली रियो है। भारत सरकार ने 13 तारीख थी 15 तारीख तक यो अभियान शुरू कीधो है। काओ मार साहब, अरे 13 थी तो 15 अगस्त तक झंडो लगाणो क्यों? कई बल लगवाई रा काओ? उदो बा, अरे आपणे देश ए आजाद व्या ने 75 साल वी रहा है 15 अगस्त पे, तो आजादी को अमृत महोत्सव मनाई रहा है। वणी उपलक्ष्य में हर घर तिरंगा योजना शुरू वी है भारत सरकार के द्वारा। अणमें यो पहली बार मौको है कि एक आम आदमी आपणे घर पे तिरंगो फहरावा को मौको मिलेगा वणे। थी खुद बताओ, आपणे देश ए आजाद व्या ने 75 साल वई ग्या, थाने कदी तिरंगो फहरायो कई? थाने मौको मिली रह्यो है। वाह मार साहब, या घणी हरी बात की रानी कहो थी। हर आदमी आपणे घर पे तिरंगो लगाई सके। ने कहो तिरंगा लगावा को तो नियम ही घणा करड़ा वे हो। आम आदमी लगागा ने कहो भूली जागा उतारनो तो फिर? मिट्टू बा, भारत सरकार ने तिरंगा फहरावा को नियम भी परिवर्तित कर दियो है। अबे दन ने रात 24 ही घंटा थी झंडो फहराई सको। घबराओ मत, ने डरपो मत, ने तिरंगो लाओ पोस्ट ऑफिस थी। ओ मार साहब, अरे कशी योजना की बात करी रिया थी? अरे कई कई फायदो वे तो मोई बताओ कोनी कहो। ओ माके तो भी बीड़िया पीता फरे ने वणाए तो मालूम ही नी पड़े। ओ कशी कशी योजना थी, मु चूकी नी जाऊं, मु बताओ। शांति, अरे सब योजना ने सब लाभ थी सबती ऊपर है देश भावना। और वण के लिए तिरंगो लगावा की बात वी री है। हर घर तिरंगो लगाणो आपा ए 13 तारीख थी 15 तारीख के बीच में। कहो मार साहब, अरे यो तो बण्या पड़े लगावा का, हमें नी लगावा को। मी तो खेती किसानी वाला लोग है, कई वेगा लगावा थी? उदो बा, किसान हो ने, व्यापारी हो ने, मजदूर हो, सबे लगावा को मौको मिल रियो है तिरंगो। ने यो झंडो कोनी है, ये आपणे देश की शान है। ने देश की शान आप आपके घर पे लगाई रहा है तो बड़ी गर्व की बात है। जणा देशभक्त ने आपणी देश ए आजाद करवा के बले आपणी जान को बलिदान दे दियो, वणा सही मायना में याद करवा को सबके लिए एक नयो मौको है। 75वीं वर्षगांठ जदी साकार वेगा, जदी हर व्यक्ति बढ़ी चढ़ी ने आजादी के अमृत महोत्सव में भाग लेगा। वाह यार पीरिया, बात तो थने कायदा की की रे। देश की शान की बात है तो अबार चाला आपी, ने मंडी चाला ने डाकघर ती ली न आवा तिरंगो। ओ बा, मिट्टू बा थाके लाणो वे तो मु दो पया मुली ने हूँ। ओ उदो बा, एक झंडो मारे लाजो। दर्शकों, आजादी को अमृत महोत्सव मनाई रहा अभी सब। हर घर तिरंगा लगाणो आपा ए। अरे मी तो लेवा जाई रहा बाहर। ने आप, आप भी लाओ ने लगाओ।